Home Department aṭang hian tawi te ten kan chuk lawr ang a. Tukina khan media-a BSF Mizoram, Mizo tlangval te tana kan zuk dil chhuah kha, Mizo ni lo residential certificate nei si mi pariat an lut ve ni tih kha Pu H.C. Vanlalruata khanin a rawn ziak a, viral chho ta a. Chu chu kan MSU lampang te pawhin an lo ngai pawimawh a. He lai hi han sawifiah lawk ka duh a. Hemi Staff Selection Commission hi recruitment rawn titu ber an ni a, BSF kher lo pawh hi an rawn ti hlawm a. Tah chuan mi pariat mai ni lovin mi 25 hian residential certificate neiin, a tam ber chu Mualveng, Tlangnuam an inti a ni. Chu chu tun maia thil an hriat thar ni lovin, kum 2024 June thla a daih tawh khanin FIR hi thehluh a ni a. Khami an residential certificate lo pe chhuaktu nia an puh ADC, Aizawl DC Office-a mite ngei khan Aizawl Police Station-ah FIR an theh lut a. Tichuan an han investigate ngat ngat a, khawtlang hruaitute, Local Council hruaitute leh a veng mite nen an han dap, an han dap khan khang mi 25 te kha an awmna hriat a ni ta lo a ni. Tlangnuam-ah pawh an awm lo va, hmun dangah pawh an awm chuang lo va. Forged document hmang khan residential certificate kha an lo phuah chawp a ni tih ka hriat a ni a. Chu chu hemi Staff Selection Commission-ah hian hriattir leh niin, anni ho kha an hna aṭangin an ban ta vek a ni tih report kan dawng a. Chu chu tun hnuah hetiang hi a awm zel tawh loh nan kan fimkhur tlan a ngai em em mai a. Tuna Territorial Army lak turah pawh hian kan sorkar pawh hianin a department te mai bakah kan MLA zahawm tak Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga hi lo buaipui turin, tlawmngai turin in-charge-ah kan dah ringawt mai a. Chu chuanin an Aadhaar card tih vel mai ni lovin, ration card thil tel vek turin kan demand ta nghe nghe ni, hetiang a awm leh tawh lohna tur hian. Chuvang chuanin ration card a tel kha chuanin an identity kha a chian leh zual dawn avangin tiang chuan kan bei a. Tianga lo inzeh ruk hrang hrang tum, document dik lo te nena hma lo la ṭhin hi a ven sen a ni lo, amaherawhchu bengvar tlang ilangin tiang hian kan chhui chhuak zel dawn nia tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, ramri chungchanga Mauchar VC 2 area-ah Zunzam camp vel bula Bru hovin tin 60 hmun vel lai an vat tih kha vawiina kan hriat chauh a nia. Engtizia nge ni, a Mauchar VC te pawh hianin khatiang thil thleng te chu sorkarah hian DC hnenah te maw an lo hrilh vat vat loh aw ka ti a. Kolasib DC te pawhin an hre hauh lo mai ni. Pu Deputy Speaker, Mauchar ni lovin Saipum chu nia. Aw, hei, DC hnenah an lo thlen thlapna zawk copy kan dawng a ni. Home Minister pawhin dawng mai thei, DC an lo theh lut tawh e. Aw, vawiin DC, Kolasib-ah. Vawiin a nih ka ring kha kha. Aw, vawiin thil a nia. Chu chu a hmunah DC leh SP hi tunah an thang mek a. An signal te ṭha lo va, chuvang chuan report hi an la rawn theh lut lo va. A hmunah an han kal phawt mai a, chu chuan in chinchang chiang zawkin an rawn thlen ang a, a ṭul dan angin hei chu kan bawhzui vat ang a. Kan hriat angin inthlan dawn apiang hian khulai bawr vela an candidate te khuanin Mizoram tawn ngam nih khu vote catching deuhin an hria ni tur a nia, buaina min rawn siam ziah mai a. An inthlang dawn mek a, ramriah buaina kan neih leh hi chu kan lo inring sa deuh hrim hrim a. Amaherawhchu Assam Chief Minister nen te kan inbe pawp reng a. A tu mah mahin buaina i siam loh tur, status quo i maintain ang tih hi a sawrkar ang piah lamah kan pahnih pawha kan inkara kan thuthlung a ni a. Harsatna awm chuan Chief Minister level-ah pawh hei chu kan lo sawi zui ang a. Khu an inthlang dawn a, an inthlanna te pawh min rawn pui ve te pawh a rawn ti ve nghe nghe a. Chutiang chuan relation ṭha tak kan nei a, kan buai lian lo turah ngai phawt ilang a ṭha ang e. Chuan ramri hung chungchangah hian sawrkar hmasa khan Myanmar nena kan inkar ramri hi hung ni rawh se tih resolution kha an lo pass tawh a. Chuvang chu nge ni hei central-in kan sawrkar leh kan Central YMA ten kan dodal chung chungin rawn tih luih an tum a, kan remtihna erawh chu kan pe thei lo va. Cabinet decision pawh ka sut turin min ti a, amaherawhchu kan sut thei lo ve hei chu kan ti a. A subject-a hi central subject a ni a, kan thuneihna a nih loh vangin an rawn tih luih kha chuan kan dal thei chuang lo va. Amaherawhchu tunhnaiah hian kan Governor nen te pawh kan sawi dun a. Governor hian ngaihdan hrang tunhnai hian a nei a. Hetia physical fencing bur ni lo hian virtual fencing hi i rawt teh ang a ti a. Tichuan virtual fencing nei turin a project te pawh kha an siam a. Tunah hian Governor Secretary hi Delhi-ah a thang mek a ni mai thei, ka hriat sual loh chuan Home Secretary nen an zuk sawi dun dawn a. Chutianga virtual fencing te a nih theih kha chuanin a ziaawm dawn a, amaherawhchu a hautak deuh hlek dawn a ni. Chu chu a kal chho zel dan tur a ni ang a. Tin, ramri-ah hian buaina a lo awm a nih pawhin, kan hnam issue a ni a, kan opposition leader-in a sawi ang khan, helai hi chuan rual thapa ke kan pen tlan zel hi a ṭul. Tun hma pawhin rual takin a chang chuan ke kan pen a, a chang erawh chuan inbeih nan kan hmang bawk a, tun aṭang hi chuan hnam issue-ah hi chuanin kan zavai hianin aw khat nei thei zel turin kan rilru siam ila tih kha kan sawi duh a. Tin, sawrkar hmasa huna Village Household Registration Bill lo pass tawh kha India President assent ngai a nih avangin tikhan a awm ta ngar ngar mai a, kan han sawrkar tir aṭang khanin kan han ngaihven a. Tah chuan Home Minister nen kan sawi dun a, Home Minister chuanin Home Secretary, tuna Manipur Governor ni tak hi a ko phei a. Tah chuan in pahnihin in hreh loh chuan a room-ah va phei ula, a bak hi chu va sawi dun ta mai che u a ti a. Kan sawi dun leh ta. Tah chuan President khanin pawm theih loh kha a lo ngah mai a. Heng hi in state thuneihna ni lova, central thuneihna in dai hnem lutuk a. Heng hi a tharin rawn ti leh mai ru an ti a. Mahse, kei khanin ngawi rawh, a dik lo in tih lai te te chu min hrilh ula. Chu lai chu kan rawn siam ṭha mai ang. A bul aṭanga han ṭan leh tur chuanin hun a duh rei mai mai. Tuna hei biometric recording in han tih, identification in han tih, Myanmar lama kan unaute ho han chhinchhiah in tih te pawh hi, he village registration hi chu lo nei tawh ni la, a ngai lo ni mai tur hi a ni a. Khawtin hian chhungkaw tin kha kan record ang a, hei chu hman aṭangin lal leh upa hun lai aṭangin khaw chhiar kan nei a, kan record thlap ṭhin a ni. Chutiang hnam chu kan ni a. Hei, kohhranah pawn pem dawn chuan kohhran lehkha an la a, chu kohhran lehkha tel lo chuan an va pemna kohhran khan a lo dawngsawng thei miah lo ang khan, hemi hi chu nei thei langin, tikhan khaw pakhat aṭanga dang an pem dawn khan certificate kha ngai zel ang a, kan zingah hian mi inzep ru an awm thei dawn lo va, a ṭha lutuk a ni kha bill kha. Mahsengin indawrna a kal chho zel a, kal chho zel a, a tlem a zawng han tih danglama ṭha mai thei kha niin min hriatpui ta lo va. Withdraw mai rawh u. In duh leh a tharin rawn ti leh zawk rawh u an ti a. Tunah hian kan withdraw ta a. A tharin kan la duang leh turah kan inngai a ni. Tin, Vairengte leh Lailapur inkar kan intihbuaina ṭhin lai khu, khumi Jungle Welfare ho khuan kan area min rin luh sak mai rawh u a. Tichuanin buffer zone in inkarah awm ang a, in tihbuai loh phah ang a, ṭha ang a, tih rawtna a siam a. Min rawn hmu a, map te rawn siam a. Chu chu keinin kan ram kan tih chin te, Lailapur lam, Cachar lamina kan ram an tih chin te pawh la hek ve vein Jungle Welfare School area khanin extension atan hman mai ni se tih rawtna kha a rawn sawi a. Assam Chief Minister nen kan sawi dun tawh a, official lem lovin, a ṭha phian ang chu buffer zone kan lo nei a, kan intihbuai khat phahna a nih te chuan a ṭha viau lo maw ni kan ti dun a. Amaherawhchu initiative rawn la rawh u ka ti a, an rawn la lem chuang lo a tun thleng hianin, keini lamin kan zuk ti sek chuang bik lo va. Tiang chuanin thu kal lai ang reng chuan khulai khu a la awm a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, DP&AR-ah khan kan member ṭhenkhat khanin Ngawi lawk rawh aw, rawn thlah lawk ang e. Chhunzawm rawh le. Awle, Pu Speaker, DP&AR-ah khan aikal sawi hnawmna deuh leh tih leh loh mai han rawt thuak thuakna kha a awm deuh a. India ramah hian khawiah mah aikal hi an la lo va ni. Mizoramah te chauh hian a nia. Tin, dan behchhan tur hi a awm miah lo a, chhun han ka pakhat pawh awm lo ni, aikal lak theihna tur hi India ram danah hian. Chuvang chuan hei chu dan lo a nih avangin, sorkarin tihṭhat a tum a, a ti ṭha mek a, a ziaawm viau tawh a. A inhnuk dawk leh zawng deuh emaw, a dul deuh zawng emaw a, kan rorelna ah hi chuan sawi loh hi a ṭha mang e aw, kan ti deuh a. Tin, MPSC-ah tun hnaia hna an lak chungchang kha amah ber kha a in-withdraw a. Chuvang chuan a lut chuang lo a, amah kha a bang tho va. A sawi tam ngai lo va, ngai ta mai ila a ṭhat kan ring a. Separate cadre chungchang hi a sak khawp mai. A chhan chu kan All India Service ho zawng zawng hian, helai Mizorama awm emaw, Central lama awm emaw, a tu amah hianin min tuipui lo vek a ni. Mizoram cadre te lo awm a, hranpa awm a, khawiah mah transfer theih loh a, an service chhung zawng an han awm mai tur kha an duh tlat lo mai a. Khulaia Central-a Minister bula tawlh ho, a senior officer zawng zawng a khu a duh lo an nih avang hianin a sak ve khawp mai hei hi chu. Engtin emaw, state pahnih khat te nena in-combine a tih dan hi ngaihtuah ilangin, tiin Chief Minister hnenah te phei chuan i ṭangtlang ang tiin DO letter te chu ka thawn tawh a, ṭha khawp mai an ti ve a. Chutianga keimahni mal mai lo deuh a, kan zawmpui tur nen, a mal ringawt hi chuan min pek hi a rinawm chiah lo va. Chutiang zawnga state pakhat emaw, pahnih emaw, pathum emaw, chutianga inṭawm tura kan tih te pawh chu a ṭha mai thei a ni. Tin, UD&PA-ah hian kan lut chho leh nghal a, hei, kan Home Minister hmalaknain thawh leh, kar leh Thawhṭanah, Pu Speaker, tluang te kan kal chuan kan session a zo tawh dawn a. Chumi tuk Thawhleh zingah chuan bul kan ṭan tawh dawn a, Assam Rifle ramah kut thlakna hi tuthlawh pui nen kan chek ṭan dawn a ni. Kawngpui hi extension hi kan thawk nghal tawh dawn a. Tah chuan a chhungah sawnin Vanapa Hall lian tak kan sawn phei dawn a. Tin, tuna Assam Rifle area kan han tih, helai bik a hi, a hmun dang tel lo hian, helai kan han kawh ber a hi, Lammual area i ti mai ang. Hemi zaa 60 hi green area-a dah kan tum a ni. Zaa 40 erawh hi chu thil ṭul eng eng emaw loh theih loh awm ve selang tih a ni a. Chumi atan chuanin kan NGO te leh political party zawng zawng awm khawmin advisory committee kan din a, chumi-ina kan rel chu a ni a. Chutiang chuan hma lak a ni dawn a, hetianga kut kan han thlak ṭan thei tur hi a lawmawm kan ti a, kan fel bik vang pawh a ni lo va, a hun hi kan tawng a ni ve maiah kan inngai a. Davida pawh khan temple kha sak a chak em em mai a, mahse nang zawng tih kha ni deuh a, a fapa khan a sa ta kha a nia, khatiang deuh te pawh kha ni mahna. Chuan engvangin, helaiah hianin vaibelchhe 153.56 hi tunah hian kan han dah phawt a. Saw lai a zualpui kut han thlak hmasakna tur kha dah tam teuh khan kan thawk hman chuang lo va. Chuvang chuan kan thawh nena inang tur kan mamawh ang zel khan pawisa hi chu kan pek belh mai dawn a ni. Tin, tu tu ten emaw, saw lai chhung saw an rawn dil leh ṭhin a, kohhran ang te, pawl ang te pawhin rawn dil, dilna a lo lut leh ṭhin a, amaherawhchu Advisory Committee hnuhnung ber khan eng dilna mah hi pawm tawh lo tur, eng ang dilna pawh lo lut leh se langin agenda-ah rawn chhawp tawh reng reng suh u min ti a. Chuvang chuan saw lai saw dil thiang tawh lo a ni. Chu chu mimal leh pawl zawng zawngin lo hria ilangin rawn dil pawh awm mah se angin agenda kan put up dawn tawh chuang lo. Tu tan mah han pawh hek kha kan phal tawh dawn chuang lo a ni. Saw lai kan develop dan tur kalphung chu NGO zawng zawng leh party tinina kan rel tlan a nia kan hre tlang tur a ngai ila chipchiar kha hun a hek a sawi ta lo ilangin. Amaherawhchu harsatna kan neih chu Assam Rifle Mandir saw, saw lai saw Prime Minister hnenah memorandum an lo zuk theh lut a, hetiang sakhaw hmun humhalhna dan te kha a lo awm si a, khami tlawh chhan khanin hei hi chu a chheh vela awm Hindu ho ina Assam Rifle pawh ni lo civilian ho inkhawm nana kan hman a ni a, tiin an lo zuk theh lut a, a Home Minister pawhin phone in mi rawn be nghe nghe a, a lo ngai pawimawh teh a ti a. Helai area hi an chhuahsan ram min hlan tawh ram a ni a, an ram a ni tawh lo, kan ram a ni tawh a. Heta Pathian be ṭhin ho zawng chu Zokhawsanga an insawn vek tawh a. Hei chu sawi buai chi ni tawh lo anga ka ti ve deuh a. Tichuan anmahni ho kan ko va, Gurkhali ho, saw lai welfare ho kha. In memorandum hi withdraw leh teh u, ṭha takin inbiang, in withdraw loh chuanin inbiak hi a theih lo ang kan ti a. Ṭha takin an withdraw ve a. Tichuan hmun dang min zawn sak ru an ti a. Khulai Assam Rifle Commandant Bangla sir, temple lampang dep ber saw, saw lai awih pangah te sawnin Log House sirah sawnin kan han en a, helai pe ilang kan han ti a. Tichuan anni pawn lawm viau a, amaherawhchu a Tuikhual khawtlang khan an lo duh lo ve leh ta a. Bakah Salvation Army-in ziakin complaint an rawn theh lut a, chan nena inhnaih lutuk an ti ve leh ta si a. Tichuan tunah hian tih ngaihna hre loin kan awm a, mahnia an Director General hnenah khanin, Zokhawsanga sawn sawn ila kan sak sak mai ang che u ka ti a. A, kan nei der tawh lawm a lo ti leh bawk si a. La nei lo chu ni se, awl deuh tur a nia, lo nei hman tawh bawk si a. Tichuanin khalaia an deity ber a kha, an va biak ber a kha. Khawihsawn thiang miah lo a nia, mandir danga pawh dah thiang miah lo. Ama pual mandirah kher lo chuan dah thiang miah lo kha lo ni ve si a. A buaithlak khawp mai a, khawiah nge kan dah tak ang tih hi tunah chuan kan la ngaihtuah thiam lo va. Kan sawn tumna a lo remchang lo leh zel si a, a aia mit timim zawk lailum lai takah sawnin a awm deuh reng mai te hi a ngaih phah dawn emaw ni te kan ti rum rum a ni. Tiang chuan ngaihtuahna kan sen tlan zel turin kan rilruah vawng tlang ta ila a ṭha in ka ring a. Tin, IMC inthlan hi nia, a hun te pawh sei, a hun takah kan inthlang lo a ti hian kan han pawt fan a. A chhan chu budget session te nei tur kan nih avang hian han inthlan hma kha buaithlak thei dawn a hriatna awm vang te pawh a ni mai thei a, hei chu Election Commission lam thu a ni a. Inthlan hi kan pawh hnaih leh min sawisel a, kan pawh hlat leh min sawisel bawk si a, tih ngaihna tak pawh a vang khawp mai, Pu Speaker.